المسلم أمين, бусулба стаг тешаме ву. И боху, бусулба стаг тешаме хила веза. Цуьнгахь тешам хиларан гӀиллакх хила деза. Тешам боцу бусулба стаг иза дика стаг вац. التاجر أمين аьлла, совдегархо вай хьалха ма хьехадара, тешаме ву аьлла. Иза пайхамар хьадисехь, صلى الله عليه وسلم, вийцина ву, Далла гергахь цунна йоккха ял ю шен тешаме хиларна. Далла гергахь дарж ду цуьнан. ХӀунда аьлча и мах беш волу стаг дуьнено, оцу мехо а, карадогӀуш долчу сано а Ӏеха ца веш, иза цӀена чекхвалавелча, и хала хӀума ду, Дала цунна йоккха ял луш ю, шена гергахь дарж луш ду. Цундела пайхамара, عليه الصلاة والسلام, иза кӀезиг хӀума ду аьлла ца дуьтуш, тешаме волчу совдегархочун хьокъехь, мах лелош волчу стеган хьокъехь аьлла даьхкина хьадисаш ду. Оцу совдегархочо, и мах лелочу наха, нах белхош, цаьргара декхарш а даьхна, церан ахчанаш дӀа ца луш, царна ямартлонаш лелош, узуш, юхкуш, юстуш, оьцуш, цара мел дукха ямартлонаш лелайо гуш ду, хууш ду, уьш Делах кхоьруш бац, царна шаьш муха лела деза ца хаьа, вайна гуш болу, гонах болу, бусулба боцуш болу нах, цара лелош йолу харцонаш ас лелийча мегар ду, суна а деза царна санна дуьне аьлла, оцунах Ӏеха а белла лелош ю цара и харцо. Керста нахера хьа а эцна, бусулба нахехь хила йиш яц и ямартло. Церан нах белхо йиш яц, цаьргара духалург ахчанаш а дохуш, уьш лебеш, духа ца дала ниет долуш даьккхина цо доккхучу хенахь. Цундела дӀа ца далла цаьрга. Иза вон цамгар ю, атта толур йолуш цамгар яц иза. Бусулба стаг иштта хила ца веза. المسلم, бусулба стаг, أمين, тешаме ву. Тешаме хилар гӀиллакх ду цуьнгахь. И хила деза цуьнгахь. تاجر, совдегархо и велахь, тешаме хила веза и, шен балхана а, нахана а церан хьакъаш дӀалуш. Хьаькам велахь, тешаме хила веза и, лор велахь, тешаме хила веза и, нахера ахчанаш а ца дохуш, йоцу йолу цамгарш ю ца бохуш, шена ахча даккхархьама. Иштта и тешаме хилар Ӏелам стагана а догӀуш ду, Ӏелам стаг тешаме хила веза, наха Ӏехавелла, вохкавелла, церан хӀумане сатуьйсуш, царна хаза хабарш дуьйцуш, доцурш дуьйцуш, цара лелош долу бух боцуш долу хӀуманаш уьш магош хила ца веза и бусулба динехь, цара лелочун бух бацахь.